ʻOia hoʻi, ʻia haere mai, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei faʻahou i teie poʻipoʻi ʻāpī. Haʻamāuruuru tātou i tō tātou Atua, ʻoia i hōroʻa mai i teie taime nō tātou e fārerei tātou i roto i teie faʻanahoraʻa tuatāpaparaʻa nā tātou i te parau a tō tātou Atua, nā roto hoʻi rā i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Nō reira, tē vai nei mātou i te fāriʻi pōpō mai te Atua atu ia tātou pāʻatoʻa i roto i te matahiti ʻāpī tā tātou e rātere nei, 2026, e tē hinaʻaro nei i te manaʻo atoʻa e aroha pāʻatoʻa ia tātou. ʻOutou i Niʻa Mataʻi nei, i Raro Mataʻi, Tuhaʻa Pae, Tuamotu, e tae roa atu i te pae Matuita mā, te vāhi ʻoutou e faʻaroʻo mai nei i te faʻanahoraʻa, ʻia ora na maitaʻi tātou i te aroha rahi o tō tātou Atua. Tae noa atu ia ʻoutou atoʻa, i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, fare tāpeʻaraʻa, ʻoutou e tere haere ra nā niʻa iho i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, ʻia maitaʻi roa tātou i roto i te aroha rahi o tō tātou Atua. Nō reira, hou tātou haere roa atu i mua, ʻia ani na vau i tō tātou taeaʻe Anselme ʻia faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa. Māuruuru maitaʻi. ʻOia mau, pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, te Atua, te tīaʻi, te pāruru, e tē ara nei ʻoe ia mātou i tō mātou haereʻa i terā mahana, i terā mahana. Māuruuru ā te Atua, i roto i te hepetoma ʻāpī, e teie nei taime i faʻataʻahia nō te tuatāpapa, e heheu ra i te tahi tuhaʻa o tā ʻoe Pāpaʻiraʻa Moʻa, nā roto i te arataʻiraʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E tāparu nei mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia riro ʻoia ei tō mātou ʻorometua haʻapiʻi, e arataʻi ia mātou i roto i teie tuatāpaparaʻa nō te mahana nei. Haʻamaitaʻi mai rā ia mātou i roto i teie tuhaʻa nei, e haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu atoʻa, e faʻaroʻo tāmau mai nei i te mau tuatāpaparaʻa. E ʻia maitaʻi roa mātou i te parau mau nā ʻoe, ʻo tō parau na hoʻi te parau mau, e i roto i te tauturu a te Vārua Maitaʻi, ʻia ʻite mātou i tō ʻoe hinaʻaro, e te Atua. I te aroha mai rā i tā mātou pure, faʻatae atu nei ā, i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru, māuruuru maitaʻi i tō tātou taeaʻe Anselme, i faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa nō teie ʻōmuaraʻa, nō teie tuatāpaparaʻa nā tātou i tāna ra parau. Nō reira, teie nei hoʻi tā tātou tuatāpaparaʻa i te haʻapiʻiraʻa pae, e te upoʻo parau nō tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati nō teie hepetoma tāʻatoʻa, tē nā ʻō ra, ʻia ʻanaʻana mai te mōrī i roto i te pōiri. Te upoʻo parau ïa nō tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma nei, e taiʻo atu vau i tā tātou ʻīrava tāmau, ʻīrava tumu atoʻa nō teie hepetoma, i roto i te Firipi, pene 2, ʻīrava 14 e ʻīrava 15. Tē nā ʻō ra, e rave i te mau mea atoʻa ra ma te ʻōhumu ʻore, e te mārō ʻore. ʻIa riro ʻoutou ei feiā hapa ʻore, e te ʻino ʻore, ei tamariʻi nā te Atua, ʻaore i faʻaʻinoraʻa, i rotopū i teie nei uʻi piʻo, e te mārō. ʻIa ʻanaʻana maitaʻi ʻoutou i roto ia rātou mai te mau tiʻarama o te ao nei. Terā ïa tā tātou ʻīrava tumu nō teie hepetoma tāʻatoʻa, i tā tātou haʻapiʻiraʻa. Hinaʻaro nei au e taiʻo atu i te tahi mau parau ʻōmuaraʻa nā tātou nō teie haʻapiʻiraʻa Tāpati. Tē nā ʻō ra, ʻua parau na te Atua i tō Hepera ʻia auraro, inaha, taua auraroraʻa ra, ʻo tō ʻoutou ïa paʻari, e te haʻapaʻo maitaʻi i mua i te aro o te mau nūnaʻa tei faʻaroʻo i taua faʻaueraʻa atoʻa, e parau rātou ē, teie nūnaʻa rahi paʻari, e te haʻapaʻo maitaʻi o taua feiā ra. Pāpaʻihia teie parau i roto i te Teuteronomi pene 4, ʻīrava 6. Te tahi atoʻa, te tahi mau tenetere i muri mai, ʻua parau ʻoia, ʻoia hoʻi Ietu, ʻo vau te māramarama o teie nei ao. ʻO tē peʻe mai iāʻu ra, e ʻore ïa e haere noa i te pōiri, e māramarama ora ïa tōna. I roto i te Ioane, pene 8, ʻīrava 12. ʻUa parau atoʻa ʻoia, ʻoia hoʻi Ietu, ʻo ʻoutou te māramarama o teie nei ao. E ʻoire i faʻatiʻahia i niʻa i te mouʻa ra, eʻita ïa e moʻe. Mataio pene 5, ʻīrava 14. Nāhea tātou ʻia riro, ʻaore rā nāhea ʻoe, nāhea tātou ʻia riro ʻo taua māramarama ra, ʻo taua māramarama? ʻIa vai noa ʻoe i roto i te ʻatiraʻa fātata roa ia Ietu. ʻOia te māramarama mau, ʻo tē haʻamāramarama mai i te taʻata atoʻa. Pāpaʻihia i roto i te Ioane pene 1, ʻīrava 9. I roto atoʻa i te Firipi, i te pene 2, tē vai atoʻa ra te tahi parau faufaʻa rahi atoʻa tā tātou e nehenehe e taiʻo, i faʻateitei roa atu ai te Atua iāna, e ʻua hōroʻa hoʻi i te iʻoa i hau ē roa i te mau iʻoa atoʻa nei nōna. ʻIa tuʻu te mau turi atoʻa i raro, e ʻia fāʻi te mau vaha atoʻa ē, ʻo Ietu Metia te Fatu. Firipi pene 2, ʻīrava 9, tae mai te ʻīrava 11. Te māramarama e te mana o te raʻi, e hōroʻahia ïa nō te feiā atoʻa tei hōroʻa i tō rātou oraraʻa nō Ietu. Terā paʻi ïa te tahi ïa mau manaʻo mātāmua nō te ʻōmuaraʻa i teie haʻapiʻiraʻa Tāpati tā tātou, ʻoia hoʻi te parau ïa nō teie mōrī, teie māramarama, ʻo tā Ietu e parau ra, ʻo vau te māramarama o teie nei ao. E tāna atoʻa e parau mai ra i tāna mau pipi, te reira tau, e tātou atoʻa i teie mahana, ʻo ʻoutou te māramarama o teie nei ao. Nō reira, parau faufaʻa rahi roa teie nō tātou ʻia ʻite, ʻia tuatāpapa atoʻa tātou, e aha rā tā Ietu e hinaʻaro nei i te parau mai ia tātou, e riro atu ai tātou e māramarama nō teie nei ao. Nō reira, haere mai tātou i niʻa iho i te tuhaʻa mātāmua roa, tē nā ʻō ra te upoʻo parau, tē faʻatupu nei tātou tā te Atua e rave i roto ia tātou nei. Paulo, teie Paulo e haʻapiʻi nei i tō te ʻĒtārētia nō Firipi i te parau nō te auraroraʻa i te Atua. E tē faʻaitoito nei ia rātou, ʻia nehenehe ā tō Firipi ʻia tāmau ā i roto i terā parau nō te auraroraʻa i te Fatu. E ʻia nehenehe ia teie ʻevaneria ʻia faʻaʻitehia i te tahi pae. Nā roto ia te parau nō tā rātou hiʻoraʻa e hōroʻa i tō rāpae. Haʻapiʻiraʻa atoʻa ia te reira nō tātou atoʻa i teie mahana. E te tahi ʻīrava ʻōmuaraʻa nō tātou i roto i teie tumu parau nei. E ani mai tō tātou taeaʻe Anselme ʻia taiʻo mai i te reira parau i roto i te Firipi pene 2, ʻīrava 12, e te ʻīrava 13. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme. Māuruuru taeaʻe Nevada. E tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa teie ʻīrava, Firipi te pene 2, mai te ʻīrava 12 tae mai te ʻīrava 13. E tēnā na, e au mau here, ʻaita aʻenei ʻoutou i faʻaea i te haʻapaʻo, e ʻere rā iāʻu anaʻe i parahi i roto ia ʻoutou na, ʻua rahi rā iāʻu i taʻa ʻē iho nei, e rave faʻaoti hua i tō ʻoutou ora, mā te mataʻu e te rurutaina. Te ʻīrava 13, tē nā ʻō ra, ʻo te Atua tei ʻohipa i roto ia ʻoutou, i te hinaʻaro e te rave i te maitaʻi, tāna iho i hinaʻaro ra. Nō reira, teie tā tātou ʻīrava, i roto i teie manaʻo nei, e ui paʻi tātou, e aha paʻi te ʻatiraʻa i roto i te parau o te faʻaroʻo, mau mero ʻĒtārētia i Firipi. I roto i te tuhaʻa mātāmua, tē faʻapāpū maitaʻi ra ʻo Paulo. E tēnā na ia mau here, ʻaita aʻenei ʻoutou i faʻaea i te haʻapaʻo. ʻOia hoʻi, te taime tei roto pū ʻo Paulo i te ʻĒtārētia, taime i haʻamau ai te ʻĒtārētia, tē ʻitehia ra te faʻaroʻo o te mau mero o te ʻĒtārētia. ʻĀreʻa rā teie taime ʻa pāpaʻi ai ʻo Paulo i teie ʻepisetole, tei roto ʻoia i te fare tāpeʻaraʻa. ʻUa ātea ʻē ʻoia i te mau mero o te ʻĒtārētia. E tē parau ra ia ʻo Paulo ē, ʻaita paʻi ʻoutou e faʻaea i te haʻapaʻo. E ʻere iāʻu anaʻe ra i roto pū, i parahi i roto pū ia ʻoutou, ʻua rahi rā iāʻu taʻa ʻē iho nei au, ʻoia hoʻi, ʻua taʻa ʻē mai, e terā rā taime pāpaʻi ai ʻo Paulo, tei roto ʻoia i te fare tāpeʻaraʻa. E te poroʻi rā tā Paulo e hōroʻa ra, e rave faʻaoti hua i tō ʻoutou ora, mā te mataʻu e te rurutaina. E terā mau maitaʻi tā rātou i fāriʻi, te taime tei roto pū Paulo ia rātou, ʻia tāmau ā rātou i te haʻapaʻo maitaʻi i te reira. E noa atu ʻua taʻa ʻē ʻoia i te fare tāpeʻa, ʻaita rātou i ʻite faʻahou mai ra ia Paulo, tē mau pāpū ra rātou. E te tumu, tē nā ʻō ra te ʻīrava 13, ʻo te Atua tei ʻohipa i roto ia ʻoutou, i te hinaʻaro e te rave i te maitaʻi, tāna iho i hinaʻaro ra. Terā, mai te mea ra te manaʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, ʻoia hoʻi, ʻia au paʻi terā tumu parau tā tātou i teie poʻipoʻi nei, tē nā ʻō ra, tē faʻatupu nei tātou i tā te Atua e rave. Te mau ʻohipa atoʻa, te mau auraroraʻa, te mau haʻapaʻo maitaʻi, i rave ai, i haʻapaʻo ai tātou i te reira, nō te mea, nā te Atua e tuʻu mai i te reira i roto i tō tātou feruriraʻa. ʻUa ʻite tātou e aha tā te Atua Metua e hōroʻa mai nō tātou, te ora nō tātou, e hinaʻaro ai tātou i te tāvini, e hinaʻaro ai tātou i te auraro. E ʻere rā i roto i te faʻanahoraʻa, e auraro vau, e riro vau e haʻamaitaʻi, e ʻere rā te Atua e tauturu mai ai. E ʻere paʻi nā tāʻu ʻohipa e rave ra e haʻamaitaʻi mai ai te Atua. Nō te maitaʻi rā o te Atua, i te pūpūraʻa mai, te faʻaoraraʻa mai, te ʻiritiraʻa mai ia tātou mai roto mai te ao hara, roto i te ʻino, e tae mai te vāhi maitaʻi, e hinaʻaro ai tātou i te haʻapaʻo, i te auraro i tā te Atua e parau mai ra, e haʻapiʻi mai nō tātou. Nō reira, tā tātou tāviniraʻa i te Atua, e ʻere ʻia ʻaufauhia mai tātou, nō te mea rā, ʻua ʻaufau ʻē mai na te Atua te hoʻo nō te faʻaoraraʻa ia tātou mai te hara mai, e faʻanaho ai tātou e auraro i te parau tā te Atua e vaiiho mai ra nō tātou nei. Te tahi manaʻo, Nevada, i roto i te tuhaʻa nei. ʻOia, māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Sam, nō te reira mau manaʻo mātāmua roa tā ʻoe i hōroʻa mai ra i mua ia tātou, māramarama maitaʻi tā te reira mau ʻīrava e hōroʻa mai ra ia tātou, e tauturu atoʻa ra te reira ia tātou, ʻoia hoʻi, noa atu ā paʻi ʻaita Paulo i roto pū ia rātou, e tō Paulo rā hinaʻaro nā roto i te reira mau ʻepisetole paʻi tāna e faʻatae ra i te ʻĒtārētia nō Firipi, ʻia nehenehe paʻi rātou ʻia vai noa i roto i te hōʻēraʻa, ʻia nehenehe terā auraroraʻa i te tahi, te tahi, nō te mea, tō te Atua atoʻa ïa hinaʻaro i tāna ʻētārētia, ʻia vai rātou i roto i te hōʻēraʻa te tahi e te tahi. ʻIa nehenehe rātou ʻia vai i roto i te here, te aroha, nō ʻō mai i tō tātou Atua ra. Te tahi atoʻa ʻīrava, e te taeaʻe Sam, tā tātou e nehenehe atoʻa e taiʻo mai, i roto i te Roma, i te pene 3, ʻīrava 23, 24, mai te peu e nehenehe ʻoe e taiʻo mai i teie nau ʻīrava, i te Roma, te pene pae ʻīrava, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. ʻOia, māuruuru, taeaʻe Nevada. Roma i te pene 3, i te ʻīrava 23, 24. Te nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua rave pāʻatoʻa hoʻi i te hara, e ʻua ʻere i te haʻamaitaʻi a te Atua ra. Te ʻīrava 24, i tiʻa noa hia mai ïa e tōna ra aroha mau, i te ora e vai i te Metia ra, ia Ietu. Nō reira, tē ʻite ra tātou te parau tā Paulo e faʻahiti nei, tō tātou parau te taʻata nei. ʻUa ʻere pāʻatoʻa hoʻi, ʻua rave pāʻatoʻa tātou i te hara, e ʻua ʻere i te haʻamaitaʻi a te Atua. ʻAita hōʻē, e au i teie ʻīrava nei, mea pāpū mai te manaʻo o Paulo, te taʻata i te fenua nei, muri aʻe te hiʻaraʻa o Atamu, ʻo Eva i roto i te hara, ʻua hara tō te ao tāʻatoʻa nei, te mau taʻata atoʻa. E nō te mea ʻua hara pāʻatoʻa, ʻua ʻere ïa i te haʻamaitaʻi a te Atua. Terā i roto i te ʻīrava 14, mau faʻaitoitoraʻa tā Paulo e hōroʻa mai, ʻua tiʻa noa hia mai e tōna ra aroha. E nehenehe tātou e mahu mai tō tātou hau, e tiʻa faʻahou mai i niʻa, e hoʻi i te Atua ra, maori rā, nā roto i te aroha o te Atua, nā roto i te haʻamaitaʻi a te Atua. E ʻere paʻi mea, ʻeiaha tātou e manaʻo, mea nā roto i tāʻu faʻanahoraʻa, tāʻu haʻapiʻiraʻa, tāʻu arataʻiraʻa, e tāʻu raveraʻa i terā mau ʻohipa maitaʻi, e nehenehe vau e ora. Nō te aroha o te Atua i hōroʻahia mai i roto ia tātou, nā roto ia Ietu Metia. Tō tātou, te tūtia tāraʻehara, e fānaʻo ai tātou. I roto i te ʻīrava 24, tē nā ʻō ra, i tiʻa noa hia mai ai e tōna ra aroha mau, i te ora e vai i te Metia ra, ia Ietu Metia. E taeaʻe Nevada, e faʻahoʻi vau te ʻīrava paʻi ïa i niʻa i terā ʻīrava ʻite-maitaʻi-hia e tō te ao atoʻa nei, tō te mau mero teretitiano atoʻa, Ioane i te pene 3 i te ʻīrava 16. I aroha mai te Atua i tō teie nei ao. ʻUa hōroʻa mai i tāna tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe tei faʻaroʻo iāna ra. Terā te tītauraʻa, tā te Atua e hinaʻaro, ʻia faʻaroʻo, ʻia faʻaroʻo tātou i roto i te Metia, e noaʻa ai tātou i te ora mure ʻore. E ʻere rā, mea nā roto i tā tātou faʻanahoraʻa, tā tātou mau ʻohipa e rave, tā tātou haʻamaitaʻiraʻa i terā tuhaʻa, i terā tuhaʻa. E rave rā tātou i te ʻohipa maitaʻi, e rave tātou i te tuhaʻa maitaʻi, e tāvini tātou i te Atua, nō te mea ʻua faʻaora aʻena mai te Atua ia tātou. E ʻere paʻi tātou e te tahi ora tā e hōroʻa ra. ʻAita tātou haere, e ʻere paʻi mai te mea haere tātou e rave i te ʻohipa, e riʻa te fatu ʻohipa e ʻaufau mai ai ia tātou. I roto i te Atua, te parau nō te faʻaoraraʻa a te Atua, nō te ora mure ʻore, ʻua hinaʻaro aʻena te Atua i te faʻaora ia tātou. E ʻua hōroʻa mai te Atua i te mau rāveʻa atoʻa, ʻo Ietu Metia ïa taua rāveʻa ra. Te anihia mai ia tātou, ʻa faʻaroʻo, ʻa auraro, e ʻa haʻapaʻo i tāna ra parau. E te parau ra, ʻo Ietu, ʻoia te parau nō, tei iāna te ora, ʻo Ietu te ora nō tātou pāʻatoʻa. E ʻaita atu. Te tahi manaʻo atoʻa i roto i te ʻīrava 24, i tiʻa noa hia mai e tōna ra aroha mau, i te ora e vai i te Metia ra, ia Ietu. Mea pāpū maitaʻi, mea māramarama maitaʻi te parau tā Paulo e hōroʻa mai nei. E ʻere rā mea nā roto i tā tātou ʻohipa. I roto i te Roma i te pene 5 ʻīrava 8. Roma pene 5 ʻīrava 8. Tē nā ʻō ra, ʻua faʻarahi rā te Atua i tōna aroha ia tātou nei. I te mea, tē vai taʻata hara noa nei ā tātou i pohe ai te Metia nō tātou nei. Hau atu hoʻi, nō tātou e ora ra i teie mahana, nō tāua, e te taeaʻe Nevada, nō tātou atoʻa e faʻaroʻo mai nei, teie mahana, tē ora nei tātou, tē faʻaroʻo ra tātou i teie parau, e mea pāpū maitaʻi. ʻUa faʻarahi rā te Atua i tōna aroha ia tātou nei, i te mea, tē vai taʻata hara noa nei ā tātou i pohe ai te Metia nō tātou. ʻUa ora mai na tātou i tō tātou oraraʻa i rāpae au paʻi i te Metia, nō te feiā tē ʻore i ora i roto i te oraraʻa teretitiano, tei fānauhia mai teretitiano, ʻua ora noa na, nō te mau taʻata atoʻa tei rave i te hara, ʻia hoʻi anaʻe mai i te Metia ra, i roto i te Metia, nā te Metia e faʻaora. Nō te mea rā, ʻua piʻi mai te Atua ia tātou, tē vai ra terā reo aroha tō te Atua, i te vevoraʻa mai, i roto i haʻati ai tātou, e nehenehe tātou e pāhono. Nō reira, nā te Atua, nā roto i te aroha o te Atua, i faʻaorahia ai tātou, nō te mea i vai taʻata hara noa na tātou. E ʻaita te Atua i tītau mai ia tātou, mea e rave terā ʻohipa, terā ʻohipa. Tā te Atua e hōroʻa mai, tāna tamaiti fānau tahi, e faʻaora tāraʻehara nō tātou, tei ia tātou noa rā te auraroraʻa, te haʻapaʻoraʻa, e te faʻaroʻoraʻa i te mau parau atoʻa nō roto ia Ietu. Te tahi manaʻo tāʻu e nehenehe e faʻahiti atu, e te taeaʻe Nevada. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam, ʻua pūʻohu roa ʻoe i teie mau ʻīrava nei. Te mea noa e māramaramahia i niʻa iho i tā tātou tumu parau, tē faʻatupu nei tātou, tā te Atua e rave i roto iā tātou nei. ʻOia hoʻi, ʻaita hōʻē ʻohipa tā tātou i rave, nā te Atua rā i rave, nā te aroha o te Atua, nā te reira i faʻatupu te reira mea i roto iā tātou nei. ʻIa auraro na tātou i te faʻanahoraʻa nō ʻō mai i te Atua ra, e riro ia tātou e parau ē tē faʻatupu nei tātou i te mea tā te Atua e hinaʻaro nei, ʻia tupu mai tōna, mai tāna hinaʻaro ra ʻia tupu te reira mea i roto iā tātou nei. Tē haere ra tātou i mua, i roto i te tahi tumu parau nā tātou, te hōʻē mōrī i roto i te hōʻē ao pōiri. E aha ia teie, e aha ia tā teie tumu parau hinaʻaro nei e parau mai iā tātou, te hōʻē mōrī i roto i te hōʻē vāhi pōiri, ʻaore rā te hōʻē ao pōiri. E aha ia tā Pauro haʻapiʻiraʻa hinaʻaro ra e haʻapiʻi mai iā tātou i teie mahana i roto i teie tumu parau nei? Mai terā tā tātou i hiʻo mai i te ʻōmuaraʻa, te parau ra paʻi a Ietu, ʻo ʻoutou te māramarama o teie nei ao. Te hōʻē mōrī ʻia tuʻu-anaʻe-hia ʻōna i niʻa iho i te ʻamuraʻa māʻa, ʻaore rā i niʻa iho i te tahi vāhi teitei. E parau paʻi ia tātou e māramarama pauroa ia te tāʻatoʻaraʻa e vai ra i roto i te ʻutuāfare nei. E hōʻē ā ia huru, te parau nō te ʻevaneria a te Atua, ʻia tuʻuhia ʻōna i niʻa iho i te tahi vairaʻa pāpū maitaʻi, ʻia nehenehe te tāʻatoʻaraʻa ʻia māramarama mai i te mau parau atoʻa tā te Atua hinaʻaro ra e hōroʻa mai iā tātou. Tumu parau nehenehe atoʻa teie e te taeaʻe Sam. Te tahi ʻīrava nā tātou i roto i te Firipi, te Firipi, te pene 2, ʻīrava 15. E te ʻīrava 16. E nehenehe ānei ʻoe e te taeaʻe Sam, e taiʻo mai teie nau ʻīrava nei, Firipi, te pene 2, ʻīrava 15, e tae mai te ʻīrava 16. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam. Firipi, pene 2, ʻīrava 15. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻia riro ʻoutou ei feiā hapa ʻore, e te ʻino ʻore, ei tamariʻi nā te Atua, ʻaore e faʻaʻinoraʻa, i rotopū i teie nei uʻi piʻo, e te mārō. ʻIa ʻanaʻana māite ʻoutou i roto iā rātou, mai te mau tiʻarama o te ao nei. I roto i terā ʻīrava 15, te ʻīrava 16, tē nā ʻō ra, i te mau faʻaʻiteraʻa atu i te parau ora, ei ʻoaʻoaraʻa nāʻu i te mahana o te Metia ra, ʻo vau ʻaore i horo faufaʻa ʻore noa, e ʻaore hoʻi i ʻohipa faufaʻa ʻore noa. ʻOia, i roto i te ʻīrava nei, tē nā ʻō ra, e rave i te mau mea atoʻa ra mā te ʻōhumu ʻore. ʻOia hoʻi, ʻua piʻihia, ʻua ʻite te mau tamariʻi a te Atua, te faʻanahoraʻa, te arataʻiraʻa, te ʻohipa, ʻia vai te here, te aroha. I roto i te poroʻi, ʻia riro ʻoutou ei feiā hapa ʻore, e te ʻino ʻore, ʻīrava 14. E rave i te mau mea atoʻa ra, mā te ʻōhumu ʻore, e te mārō ʻore. Te mea i roto paʻi i tā tātou tāviniraʻa, i roto i te mau ʻohipa ra, ʻaita paʻi e amuamuraʻa, ʻaita e mea, ʻia rave-pāpū-hia rā, mā te māramarama, nō te mea tē hinaʻaro ra tātou e rave i tā te Atua i faʻaue mai iā tātou. Terā ia te ʻīrava 15, ʻia riro ʻoutou ei feiā hapa ʻore, e te ʻino ʻore, ei tamariʻi nā te Atua, ʻaore e faʻaʻinoraʻa, i rotopū i teie nei ao piʻo e te mārō, ʻia ʻanaʻana māite ʻoutou i roto iā rātou, mai te mau tiʻarama o te ao nei ra. Nō reira, te hōʻē rāmepa ʻia ʻama anaʻe ʻōna, e vai noa hoʻi ia te māramarama, e mai te peu ra i roto i tā tātou faʻaʻohiparaʻa, tē vai ra te tahi mau mea e haʻataupupū, e faʻatupu paʻi te mau manaʻo tiʻa ʻore i te Atua ra, ʻaita ia te reira rāmepa e riro ei māramarama. I roto i te ʻīrava 16, tē nā ʻō ra, i te mau faʻaʻiteraʻa atu i te mau parau ora, ei ʻoaʻoaraʻa nāʻu i te mahana o te Metia ra, ʻo vau ʻaore i horo faufaʻa ʻore noa. Nō te mea, ʻua poro noa, ʻua haʻapiʻi noa ʻo Pauro i te mau ʻētārētia i Firipi, i te mau faʻanahoraʻa maitaʻi nō ʻō mai te Atua ra, ʻia nehenehe rā te mero o te ʻētārētia, ʻia rave maitaʻi i te reira, mā te amuamu ʻore, mā te mau pāpū maitaʻi ra, e mā te faʻaʻiteraʻa i te parau ora. E nō reira, tae roa mai i teie mahana nei, e aha te parau tā tātou e faʻaʻite, e aha te parau tā tātou e aʻo, e aha te parau o te ʻevaneria. Maori rā, tā te Pīpīria i hōroʻa mai, ʻeiaha tā te taʻata e ʻānoʻi atu i roto, ʻeiaha te mau fāpura e tāpiri mai i pīhaʻi i te reira, ʻāreʻa rā, ʻia faʻaʻitehia te parau a te Atua, e parau ora te reira. E oraraʻa mau nō te mau mahana o te Metia. Nō reira, ʻeiaha te parau e faʻaʻitehia, ʻeiaha te parau e porohia, e ʻere nō roto mai i te Pāpaʻiraʻa Moʻa. Nō roto mai rā i te mau hinaʻaro tā te Atua e hōroʻa mai iā tātou, ʻia faʻaʻitehia te reira māramarama. Terā, ʻia parau anaʻe paʻi Ietu ē, ʻo vau te māramarama o teie nei ao. Tāna ïa parau tiʻa, tāna parau mau, tāna arataʻiraʻa, tāna mau haʻapiʻiraʻa e hōroʻa mai, ʻia au i tā Ietu parau ra, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau e te ora. Te mau parau mau atoʻa tā Ietu i hōroʻa mai, i haʻapiʻi mai i roto i tāna mau pipi, ʻo taua parau nei ā te ao ʻia porohia. ʻUa poro mai te mau pipi i tōna ra uʻi, i tōna ra tau. E ʻua tae mai taua parau ra, tae roa mai tātou i teie mahana nei. E hia tātou e ʻite ai i te reira mau parau atoʻa, e hia tātou e ʻite ai i te reira ʻevaneria? I roto i te pāpaʻiraʻa moʻa. E ʻia tātarahia, ʻia ʻite mai tātou, nā te Pīpīria hoʻi e tātara i tōna auraʻa, e te mau parau atoʻa tāna e hinaʻaro ra i te haʻapiʻi mai. Tā tātou rā e tītau i te mau tuatāpaparaʻa, ʻaore rā te Vārua Maitaʻi, ʻo tē faʻaurua i te pāpaʻiraʻa moʻa i tahito ra, ʻo ia atoʻa ïa tē faʻaurua mai i taua mau haʻapiʻiraʻa ra, nō tātou atoʻa i teie mahana nei, tei ia tātou ʻia faʻaʻite i tō tātou mau taʻata tupu. Te tahi manaʻo, te taeaʻe Nevada, māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, māuruuru maitaʻi nō teie mau parau, ʻa māramarama maitaʻi mai ra ia tātou, ā, tō tātou tiʻaraʻa mau, terā paʻi parau nō te mōrī, ʻoia hoʻi te haʻapāpū atoʻa mai ra tā tātou mau ʻīrava ē, e aha paʻi terā huru amuamu, mutamuta, ʻia faʻauehia paʻi ʻia rave i terā tuhaʻa tā te Atua e hinaʻaro ra ʻia ravehia, ʻoia hoʻi te parau nō te ʻevaneria. ʻIa paʻi ē, ʻia ravehia nā roto i te amuamuraʻa, nā roto i te mutamutaraʻa. E ʻia riro tātou ei mau taʻata hapa ʻore, ʻia hiʻohia mai, ā? Parau nā ïa te parau nō te hapa ʻore, terā ïa tōna auraʻa, terā ïa parau tiʻa, te paieti. Parau paieti. E tē vai ra ïa te tahi hiʻoraʻa i hōroʻahia mai nō tātou. Te tahi taʻata ʻia hiʻo mai te Atua i tōna ra huru, ʻoia hoʻi, te parau ïa nō Iopa, e hiʻoraʻa paʻi ïa nā tātou. E taiʻo atu vau i te reira ʻīrava nō tātou, Iopa i te pene 1, i te ʻīrava 1, teie tāna e faʻahiti ra. Tei te fenua ra ʻo Uta te hōʻē taʻata, ʻo Iopa te iʻoa, e taʻata parau tiʻa, e te paieti, e te mataʻuraʻa i te Atua, e te faʻaruʻeraʻa i te ʻino. Terā ïa te tahi huru taʻata tā te Pīpīria e hinaʻaro ra e hōroʻa mai, hōʻē huru ʻo tei haʻapiʻi mai ia tātou ē, terā ïa te huru o te taʻata tāna e hinaʻaro ra, e riro atu ai teie taʻata ei māramarama. Mai te peu ē ʻaita paʻi te reira huru i niʻa iho i te reira taʻata, e manaʻo atu ai ʻōna e ʻāfaʻi noa i te reira ʻevaneria nā roto noa i tōna manaʻo, ʻaita ïa vau e manaʻo ra ē, e riro ïa te reira ei māramarama. Nō te mea, terā ʻevaneria, māramarama noa hoʻi ʻōna i tōna māramarama ra, nō te mea e parau nā te Atua. Terā rā taʻata e ʻāfaʻi ra, e au atoʻa paʻi ïa terā taʻata i ora, ʻia au i tā te parau a te Atua e haʻapiʻi mai ra iāna. Nehenehe atu ai te reira māramarama o te ʻevaneria, e te taʻata e hōpoi ra i taua ʻevaneria ra, e māramarama ʻāmui ïa, i roto i te taʻata hōpoi ʻevaneria, e terā ʻevaneria iho tā te Atua i hōroʻa mai, i te parau mau nā te Atua. Terā ïa te tahi hiʻoraʻa paʻi ïa nō tātou, tā tātou e nehenehe e rave mai, e tāpeʻa mai, e hiʻoraʻa nō tātou. Tē vai atoʻa ra te parau nō Paulo mā, i roto i tō rātou huru, ʻāfaʻi noa ai Paulo i te ʻevaneria. ʻAita paʻi Paulo e ʻāfaʻi noa i te ʻevaneria, e ʻōna iho, ʻaita ʻōna e ora ra i niʻa iho i te parau tāna e haʻapiʻi ra. ʻOia ïa tātou, e tā te Atua atoʻa ïa e tītau mai ra ia tātou, teie ʻevaneria e au hoʻi ʻōna ʻia ʻāfaʻihia, e au ʻōna ʻia hōpoihia i te tahi pae, ʻia nehenehe te tahi pae ʻia fānaʻo atoʻa i teie parau mau o te ʻevaneria nō ʻō mai i te Atua ra. E haere ā tātou i mua, e te taeaʻe Anselme, i niʻa iho ā i te tahi tumu parau faufaʻa rahi atoʻa tā tātou e nehenehe e hiʻo mai, i roto i te, tē nā ʻō ra te upoʻo parau ē, te mau tūtia ora, te mau tūtia ora. E taiʻo mai ā tāua i te tahi taiʻoraʻa nā tātou i roto i te Firipi, te pene 2, ʻīrava 17, e te Timoteo 2, te pene 4, ʻīrava 6. Taiʻo noa mai tāua i te tahi, teie mau ʻīrava e piti nei, e hiʻo atu ai tātou e aha rā ïa tā te Pīpīria e hinaʻaro ra e haʻapiʻi mai ia tātou i niʻa iho i teie parau ē, te mau tūtia ora. Terā, taeaʻe Anselme, māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru, e Firipi te pene 2, te ʻīrava 17. Tē nā ʻō ra, e ʻia maniʻi noa atu tōʻu nei toto i niʻa iho i te tūtia e te haʻapaʻoraʻa o tō ʻoutou faʻaroʻo, e ʻoaʻoa ïa vau, ʻo tātou atoʻa te ʻoaʻoa i reira. Terā ia i roto i te Firipi, pene 2, ʻīrava 12. E te piti o te ʻīrava, Timoteo 2, pene 4 e te ʻīrava 6. Timoteo 2, pene 4 e te ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra, taiʻo ra te ʻīrava. Teie hoʻi tōʻu toto ʻa tahe, teie hoʻi au ʻa reva ē. I ʻō nei, tē faʻahiti ra te parau nō te tūtia. I te mea ra, e ʻite mai tātou i roto i te Faufaʻa Tahito, roto i te Tenete, pene 35, ʻīrava 14, Exodo pene 29. I roto i te pūpūraʻa tūtia i tahito ra, tē vai ra te mau mea, te hinu, te monoʻi, e faʻatavaihia i niʻa iho i te tūtia, nō te pūpūraʻa i te tūtia, ʻia ʻitehia. ʻĀreʻa rā, mai te mea ra i ʻō nei, tē faʻahiti nei ʻo Paulo, i roto i te Petero, i roto i te pene 2 e te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra, e ʻua maniʻi noa atu tōʻu nei toto i niʻa iho i te tūtia, i te haʻapaʻoraʻa o tōʻu faʻaroʻo, e ʻoaʻoa ia vau. Roto i te faʻahiʻoraʻa tā Paulo, tē parau ra nō tōna toto ʻo tē hāmaniʻihia. Nō te mea tē ʻite ra ʻōna te pae hopeʻa o tōna oraraʻa, e haʻamouhia ʻoia, e haʻapohehia ʻōna. E tē parau ra ʻōna, tae roa atu i te hopeʻa, e ʻere te monoʻi e faʻatavaihia, nō te haʻamaitaʻiraʻa i te tūtia, ʻo tōna iho rā toto, e haʻapohehia ʻoia, tōna toto i te maniʻi. E maniʻi rā tōna toto nō te aha? Nō te ʻohipa ʻino ānei tāna i rave? Nō te ʻohipa faufaʻa ʻore, mau ʻohipa tiʻa ʻore ānei i ravehia e Paulo? E ʻere roa atu. Nō te mea rā, nō te pororaʻa ʻoia, te faʻaʻiteraʻa ʻoia i te ʻevaneria, tōna toto te tahe. E ʻere te tahi mea taoʻa taʻa ʻē atu tei hōroʻahia, faʻataehia, nō te fāriʻiraʻa i tāna tūtia. Tōna iho toto. Nō reira, roto i teie ʻīrava e piti nei, roto i te Firipi, te pene 2, te ʻīrava 17, e tae roto i te Timoteo 2, pene 4, te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, teie tōʻu toto ʻa tahe, teie hoʻi au ʻa reva ē. I tō na vau i te tōraʻa maitaʻi, e ʻua oti tōʻu hororaʻa, i mau maitaʻi noa vau i te parau. Nō roto tōna haʻapaʻo maitaʻi, nō roto tōna auraroraʻa, ʻaita tāna e monoʻi, e faufaʻa faʻahiahia roa aʻe nō te maniʻi, maori rā tōna iho toto. ʻOia te hāmaniʻihia, nō te hara, nō te faʻautuʻaraʻa a te taʻata e hōroʻa mai ra i niʻa iho iāna. Nō reira, mea ʻē roa teie hiʻoraʻa tā Paulo. E tē haʻamanaʻo ra ʻoe i te ʻōmuaraʻa, te parau nō teie, nō te vahine o te faʻatavai ia Ietu i terā monoʻi narati. Te reira te hiʻoraʻa nō te mea te tāpaʻo haʻamaitaʻi aʻe ia tā teie vahine i hōroʻa mai, e faʻahanahanaraʻa ia Ietu. ʻUa faʻatavai ʻoia ia Ietu i terā monoʻi narati, mai niʻa mai e tae roa i te ʻāvae. ʻĀreʻa rā ʻo Paulo, tāna e faʻahiti nei nō te faʻatavairaʻa i teie tūtia nei, maori rā tōna iho ia toto o te haʻamaniʻihia nō te ʻevaneria o Ietu Metia. Nō reira, teie ia te tahi tūtia ora. Te taime tē ora ra ʻo Paulo, i tāvini ai ʻoia te ʻevaneria nā Ietu Metia, i maniʻi ai tōna ra toto. Nō reira, te tahi hiʻoraʻa, e Nevada, e riro paha tē vai ra te tahi ʻīrava faʻahou i muri mai, roto i te Roma i pene 11, 12 ʻīrava 1. Te Nevada. E te pene, e nehe ʻoe taiʻo atoʻa mai te reira ʻīrava nā tātou, ā, Roma, i te pene 12 ʻīrava 1, te ʻīrava 2, ā? ʻOia ia, e taiʻo atu ia vau te ʻīrava. Roma i te pene 12, mai te ʻīrava 1, e tae mai te ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra, e teie nei, e au mau taeaʻe ra, tē aʻo atu nei au ia ʻoutou, mā te aroha rahi o te Atua. E ʻia pūpū atu ʻoutou i tō ʻoutou mau tino, ei tūtia ora, e te moʻa, e te au hoʻi i te Atua ra. ʻO te haʻamori au ia, ia ʻoutou. Mea huru ʻetaʻeta paha teie parau, e Nevada. ʻIa au paʻi te parau, ʻia au paʻi te manaʻo tā Paulo parau ra. E teie nei, e au mau taeaʻe ra, tē aʻo atu nei au ia ʻoutou, mā te aroha rahi o te Atua, ʻia pūpū atu ʻoutou i tō ʻoutou tino ei tūtia ora. Mea nāfea paʻi ia te reira huru tūtia? Te taime tē ora ra tātou, e pūpū i tō tātou tino ei tūtia ora. E ʻere rā nō te haʻamāuiui, nō te pātitihia i niʻa i te tātauro. Terā pūpūraʻa tāʻu e ʻite ra i roto i te manaʻo o Paulo, maori rā, te taime tē ora nei tātou. Mai teie taime te ʻeneva tā te ora ra tāua, tē ora ra tātou, tō tātou e faʻaroʻo mai ra. ʻIa hōroʻa tō tātou tino, ʻia hōroʻa tō tātou taime, tō tātou feruriraʻa, nō te tāviniraʻa i te ʻohipa a te Atua. ʻEiaha ia pohe, e riro i te tahi faʻanahoraʻa, ʻaita e faʻanahoraʻa i muri mai. Faʻaʻite mai te parau nā te Atua, taime te ora ra, ʻohipa ia tā ʻoe e nehenehe e rave. ʻĀreʻa ia tae mai te pohe, ʻaita mau mea faʻahou e ʻitehia i raro i teie nei raʻi. ʻUa ʻaramoina te mau mea atoʻa. Nō reira, teie parau tā Paulo e hōroʻa mai ra, te taime te ora ra tātou, tāvini anaʻe tātou i te ʻohipa tā te Atua e hōroʻa mai. ʻIa ʻite atoʻa tātou, ʻia fāriʻi atoʻa tātou, tā tātou tāvini i te taime te ora, mai teie taime nei. E ʻere paʻi nā tā, ʻeiaha nā roto i tō tātou hinaʻaro. Nō te mea rā, tē parauparau mai ra te Atua, e au tāna parau ʻia faʻaʻite, e au Ietu Metia, ʻia poro haerehia, ʻati aʻe teie nei ao. ʻO Ietu i faʻatātaurohia. Nō te mea, i roto anaʻe ia Ietu i faʻatātaurohia, e ora ai tātou nei. ʻAore rā, te taime te ora ra tātou, faʻaʻite anaʻe, e poro anaʻe, e faʻaara anaʻe tō tātou ʻōpū fētiʻi, tō tātou mau hoa nei, tō mau taʻata tupu atoʻa, e fāriʻi i te faʻaroʻo mai. ʻA fāriʻi ia Ietu Metia. ʻEiaha i niʻa i tā tātou parau, ʻeiaha i niʻa i tā tātou faʻanahoraʻa. Faʻahoʻi rā mau taʻata atoʻa i roto i tā te Pīpīria e haʻapiʻi mai ra ia tātou. Te manaʻo ia tāʻu e tāpeʻa mai i roto i te ʻīrava mātāmua. E te ʻīrava 2, nā ʻō ra, ʻeiaha e faʻaau atu i teie nei ao. E huru ʻē rā tō ʻoutou i te faʻahouraʻa i tō ʻoutou ʻāʻau, ʻia ʻite ʻoutou i taua hinaʻaro tiʻa o te Atua ra, e te au, e te maitaʻi hoʻi. Terā tūtia ora, maori rā i te raveraʻa ia au te hinaʻaro o te Atua. I roto i tō tātou oraraʻa tātaʻitahi, i roto i tō tātou oraraʻa utuafare, utuafare fētiʻi, i roto i tō tātou oraraʻa tōtiare, e i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, ʻia faʻaʻitehia te parau nō Ietu Metia. Nō te mea, tei roto anaʻe te ora ia Ietu, e ʻaita e ora i rāpae aʻe ia Ietu Metia. Tē ora te mau maitaʻi tā te pūpū mai, ʻoi vaivai aʻe ia. Hōroʻa mai te tāna faʻanahoraʻa nō te tahi maitaʻi, i te hōʻē roa rā taime. ʻĀreʻa rā tā Ietu e fafau mai ra, ia ʻoe, ia ʻoe, tātou pāʻatoʻa, te parau ia nō te ora mure ʻore, ia tae tō Ietu hoʻiraʻa mai. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam, māramarama maitaʻi teie mau tātararaʻa tā ʻoe hōroʻa mai ra i mua ia tātou. ʻOia hoʻi, te parau paʻi nō te faʻatūtiaraʻa, terā atoʻa ia tōna auraʻa, ʻo te faʻaʻereraʻa tātou ia tātou nei. Terā hōroʻaraʻa tātou i tō tātou taime. Mai ia Ietu i faʻaʻere iāna, ʻua vaiiho i tōna tiʻaraʻa i te raʻi. E ariʻi teie nō te mau ariʻi atoʻa. E Atua teie. Terā rā, ʻua vaiiho ʻōna i te reira mau tiʻaraʻa atoʻa tōna, ʻua pou mai ʻōna i raro nei, ei tūtia nō tātou, nō te faʻaoraraʻa ia tātou i te feiā hara nei. Terā ia te tahi tuhaʻa tā Ietu hinaʻaro nei haʻapiʻi atoʻa mai ia tātou, nā roto i te mau ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei, ʻoia hoʻi i te faʻaʻereraʻa ia tātou, ʻoia hoʻi terā hōroʻaraʻa tātou i te tahi taime nō tātou, nō te raveraʻa i tā te Atua tuhaʻa i pupu mai roto ia tātou ʻia ravehia, maoti rā, i te faʻaʻiteraʻa i te ʻevaneria parau mau nō ʻō mai iāna ra. Te tahi tumu parau, manaʻo na ʻoe, teie paha te tahi tumu parau hopeʻa roa nā tātou, nā te mea te poto nei te taime. I roto i teie tumu parau nei, tē nā ʻō ra paʻi te upoʻo parau ē, te hōʻē huru tāmatahia, te hōʻē huru tāmatahia. ʻEiaha atoʻa tātou e manaʻo ē, e mea manino noa tō tātou ʻēʻa, ʻia haere tātou, ʻia ʻāfaʻi tātou i te ʻevaneria. ʻAita, tē vai ra hoʻi te mau taʻata, mea ʻōhie rātou i te fāriʻiraʻa mai i te reira ʻevaneria, tē vai ra rā te tahi atoʻa pae, e ʻere atoʻa rātou te mea fāriʻi ʻōhie mai i te ʻevaneria, ʻoia hoʻi te parau mau a tō tātou Atua. Taeaʻe Sam, mai te peu e nehenehe ʻoe e taiʻo mai te tahi ʻīrava nā tātou, i roto i terā Timoteo Piti, Timoteo Piti, pene 4, ʻīrava 5. E taiʻo mai ʻoe i te reira ʻīrava nā tātou. Timoteo Piti, Timoteo Piti, pene 5. ʻĪrava 5. Māuruuru maitaʻi. Timoteo 2, pene 4, ʻīrava 5, e? E, pene 4, ʻīrava 5. Māuruuru. E nā ʻō ra te taiʻo ra, e faʻaitoito rā ʻoe i te mau mea atoʻa na. E faʻaoromaʻi ā i te ʻino, e rave i te ʻohipa e te haʻapiʻi ʻevaneria, e rave faʻahope roa i tō tōroʻa na. ʻOia. Te manaʻo, e au paʻi te upoʻo parau, tē nā ʻō ra, te hōʻē huru tāmatahia. E huru e faʻahitihia nei, terā huru feruriraʻa, e caractère. E au e te hōʻē paʻi ia huru i tāmatahia. Teie nei, i roto i te ʻīrava parau nei, te faʻatae ra ʻo Paulo i tāna ʻepitetore ia Timoteo, te tamaiti herehia. E nō reira, te manaʻo tāʻu e tāpeʻa mai ra iʻō nei, e manaʻo faʻaitoito ā teie tā Paulo e pūpū ra, e faʻatae ra ia Timoteo. E faʻaitoito rā ʻoe i te mau mea atoʻa na. ʻOia hoʻi, i roto i tōna haereʻa, i roto i tāna ʻohipa, i roto i tōna tiʻaturiraʻa. ʻIte atoʻahia ʻo Timoteo, te tamaiti o te ʻāpeʻe noa na paʻi ia Paulo. I roto atoʻa i te fare tāpeʻaraʻa, ʻua riro haere atoʻa mai ʻo Timoteo nō te fārerei, te mau taime paʻi ia Paulo i te fare tāpeʻaraʻa. E ʻua riro ʻo te tiʻaturiraʻa o Paulo, e faʻaitoitoraʻa i teie tamaiti nei, te taʻata ʻāpī, i roto ia i te tāviniraʻa i te ʻohipa. Terā ia manaʻo, terā huru feruriraʻa, te tāmatahia. ʻUa ʻite maitaʻi ʻo Timoteo, tōna haereʻa nā muri iho ia Paulo, e te mea ʻo Paulo, ʻua tāpeʻa i roto i te fare tāpeʻaraʻa. I te tahi taime, taeaʻe Nevada, feruri na e paʻi, nō te mea paʻi tō ʻoe taʻata tā ʻoe tiʻaturi ra ʻua tāpeʻa i te fare tāpeʻaraʻa i Nuʻutānia. Teie paʻi tau. ʻAita paʻi e roʻo maitaʻi tō te reira taʻata i tāpeʻahia ai ʻōna i te fare tāpeʻaraʻa. ʻEre ānei? Teie nei, ʻāreʻa rā ia Timoteo, noa atu e tei roto ʻo Paulo i te fare tāpeʻaraʻa, tē haere mai nei ʻoia e nā hea, e ʻāfaʻi parau. Nō te mea, ʻua tiʻaturi maitaʻi ʻo Timoteo, ʻaita ʻo Paulo i tāpeʻahia nō te ʻohipa e te tiʻa ʻore. Nō te ʻevaneria ra o Ietu Metia. Nō reira, terā huru feruriraʻa tō Timoteo, terā caractère tō Timoteo, ʻua paʻari maitaʻi ia i roto i te parau, mau haʻapiʻiraʻa o te ʻevaneria a Paulo, ʻua haʻamauhia tōna tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu Metia. Nō reira, ʻua ʻitehia ia terā faito maitaʻi, ʻitehia ra i roto i te huru feruriraʻa o Timoteo. E nō reira, e mea faufaʻa rahi atoʻa te reira mau faʻanahoraʻa. Tā tātou i te poroʻi a Paulo e hōroʻa ra ia Timoteo, e haʻapiʻi ʻōna, ʻia rave hope roa i tōna tōroʻa. ʻEiaha paʻi e faʻaruʻe, ʻia mau pāpū ra e tae roa i te hopeʻa. Te tahi manaʻo te taeaʻe Nevada. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e taeaʻe Sam. E pūʻoi noa hoʻi ʻōna i niʻa iho terā parau nō te tūtia, ʻia pūpū paʻi iā ʻoe e tūtia ora. Roto i te tāviniraʻa i te ʻohipa a Ietu Metia. ʻO Ietu, ʻua hōroʻa mai ʻōna tōna iāna iho. Tōna tiʻaraʻa, e pārahiraʻa i te raʻi, ʻua pou roa mai i raro i te fenua nei, nō te tāviniraʻa i te taʻata nei, nō te faʻaoraraʻa ia tātou te taʻata hara nei. E aha atu ā ia tātou nei, te poroʻi-atoʻa-hia mai ra tātou, ia faʻatae i teie ʻevaneria, ia ʻite atoʻa te mau taʻata atoʻa, e ia ineine atoʻa te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai, nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. E hoʻi mau mai ia Ietu, e ʻita teie parau e hape. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi i te Anselme, ā? Mau taeaʻe, mau tuahine, hoa here mā, tātou e faʻaroʻo mai ra i te faʻanahoraʻa nā tātou. ʻUa tae atoʻa tātou i te pae hopeʻa nō teie tuatāpaparaʻa nā tātou i teie mahana nei. E manaʻo pūʻohuraʻa i roto i teie mau parau atoʻa tā tātou i faʻaroʻo mai nei, tā tātou i tuatāpapa ʻāmui mai nei. ʻOia hoʻi, te parau nō teie mōrī, ia ʻanaʻana ʻōna i te vāhi pōiri. E mai iā Ietu e parau, ʻo vau te māramarama o teie nei ao, e te parau atoʻa ra i tāna mau pipi, ʻo ʻoutou te māramarama o teie nei ao, tātou atoʻa i teie mahana, tā te Atua i māʻiti, ʻua riro atoʻa tātou e mōrī, e rāmepa, e tūrama atoʻa i te tahi pae, nā roto i te ʻevaneria, ʻaore rā nā roto i te hiʻoraʻa, tā tātou e hōroʻa atu i te tahi pae, e nehenehe atoʻa tō te ao nei, e nehenehe rātou ʻia ʻite, e nehenehe rātou ʻia māramarama, e mau tamariʻi taʻa ʻē tātou, mai iā ʻĪteraʻera, i roto i te hiʻoraʻa tāna i hōroʻa ai mutaʻa iho ra, ʻua riro atoʻa ʻĪteraʻera e māramarama nō te mau nūnaʻa atoʻa e faʻaʻati ai rātou, ʻo tā te Atua hoʻi ia fā. Maoti rā, ʻia nehenehe te mau nūnaʻa atoʻa e faʻaʻati ai iā ʻĪteraʻera, ʻia ʻite mai rātou ē, e taʻa ʻē ʻĪteraʻera ia rātou. E te mau faʻanahoraʻa atoʻa tā te Atua i faʻanaho nō ʻĪteraʻera, i roto i tō rātou mau tere atoʻa, te parau o te manuiaraʻa, i roto i tā rātou mau ʻōpuaraʻa atoʻa, nō te mea, nā te Atua e arataʻi ra ia rātou. E nō tātou atoʻa i teie mahana, hōʻē ā huru, hōʻē ā huru, ʻia nehenehe tātou ʻia pūpū atoʻa ia tātou i roto i te rima o te Atua, nā te Atua e arataʻi ia tātou, nā te Atua e tauturu ia tātou nō te hōpoiraʻa i te ʻevaneria, tāna, teie parau mau tā te Atua, ʻia nehenehe te reira parau i hōpoihia e te tahi, mau taʻata atoʻa, ʻaita rātou i ʻite atu ra i te mau parau atoʻa. Nō reira, hoa here mā, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i teie mahana, e teie atoʻa hepetoma tā tātou i rātere nei, ʻia nehenehe teie mau parau ʻia riro ei tauturu, e faʻaitoitoraʻa e hoa ia tātou, i roto i tō tātou nei oraraʻa. ʻIa haʻamaitaʻi mai, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou, i te roaraʻa o teie hepetoma tā tātou e rātere atu nei. Nō te ʻōpaniraʻa i te faʻanahoraʻa nā tātou, ʻia ani na vau i tō tātou taeaʻe Anselme, ʻia ani na e faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa nō te ʻōpaniraʻa i te tuatāpaparaʻa nā tātou nei. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme. ʻIa mau, māuruuru taeaʻe Nevada, ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia tātou pāʻatoʻa, i roto i te hepetoma tā tātou e rātere atu. E pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi ā mātou ia ʻoe, nō te mea ʻaita ʻoe e faʻaea i te poroporo mai ia mātou. Hau atu, i roto i te ʻanotau tā mātou e ora nei. Tē vai nei te mau ʻārepurepuraʻa, te mau roʻo tamaʻi, te mau fifi atoʻa e haʻati mai nei. ʻUa faʻaara atoʻa mai tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, ʻia ʻite ʻoutou i te mau mea ra. ʻA faʻaineine nā tō ʻoutou mata i niʻa, tei te ʻūputa hoʻi tō ʻoutou Faʻaora. Nō reira, ʻia riro ā tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa i tō mātou Atua, e rāmepa i tō mātou nei ʻāvae, e tiʻarama i tō mātou haereʻa. Nō te mea ʻo tā ʻoe nei ra parau, tē nehenehe e faʻaara ia mātou, e faʻaʻite ia mātou, mai roto mai te mau parau tohu, mau ʻohipa e tupu nei. Nō reira, māuruuru atoʻa ʻoe Ietu Metia, te māramarama o teie nei ao. E tē piʻi atoʻa mai ra ʻoe ia mātou, mātou te taʻata nei, ʻia riro atoʻa mātou ei māramarama. ʻEiaha rā teie māramarama, e ʻere rā teie māramarama nō mātou iho. Nō ʻō mai ra ia ʻoe ra, nā ʻoe teie māramarama i hōroʻa mai, nā ʻoe te parau mau, ʻo ʻoe te parau mau, ʻo tē au ia mātou ʻia faʻaʻite haʻati ai mātou i tō mātou mau taʻata tupu. Nō reira, ʻite aroha mai ia mātou tātaʻitahi, haʻamaitaʻi atoʻa mai te mau taeaʻe, mau taʻata atoʻa, tē faʻaroʻo tāmau mai te mau tuatāpaparaʻa. E ʻia maitaʻi ā mātou pāʻatoʻa i te parau mau nā ʻoe, ʻo tō parau noa hoʻi te parau mau. ʻIte mai tā mātou pure, faʻataʻa i tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene.